RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tāshìnøng we vpǿ we pèmè nvmchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 12 tut 38 cì kèní 42 cì hø tàì nø vdè pvlacè nònggùn lùshìlv́m wàí. Yona mvshv́lpv̀n rá. Wekvt dvrá shvrarì nvng Farisirì tiqmaqí ang svng shvrà pèá nà taqkèní shálv́m mvshv́lpv̀n rá tiqlùng nøngmaq yv́ng mvyǿ nìe a lòe. Angí angmaq svng a lò nø mvgv̀m nø dvchvp mvrà wa mvrìng cèrìí nø shálv́m mvshv́lpv̀n rá wa láòe. Wedø ínìgø kà dvtutshú Yona ang mvshv́lpv̀n rá wa mø̀í nìnø angmaq svng dvgá shálv́m mvshv́lpv̀n rá tiqlùng gø màdvtv̄nlv́m íe. Yona nø ngā kàngmè pvwá taq vshø̀m ni vshø̀m yaq vyv́ng ngàì dø vsvng angcè pèrì gø rvgaq shvnirvm taq vshø̀m ni vshø̀m yaq v̄llv́m í lònge. Kàngélv́m angni taq Niniwe vsvngrì rip lùng nø ya mvrìng cèrì mvrà svng kàrøt lúng ngàí. Kadø íe wani Niniwe vsvngrì nø Yonaí dvshvngò kàrvt nø nøt língshì yv́ng ngàí. Ku Yona mvdv̀m téring we tiqpè yayv́ng v̄le. Kàngélv́m angni taq tvnuni kaqò koqkv́m mè rip lùng nø ya mvríng cèrì mvrà svng kàrøt lúngòe. Kadø íe wani wemè nø Solomo zínøt kà tāshì lúnlv́m dvpvt rvgaq vtvng tø̀m kèní dì yá ngàí. Ku Solomo mvdv̀m téring we tiqpè yayv́ng v̄le. Dini gvray mòngkà tá lúnì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshø̀m mvnøng.